शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। ए भाई, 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 यो कई कर रहो है? खुद को सैनिटाइजर वे तो पुछ और दूसरा को सैनिटाइजर वे तो पुछ पुछ पुछ। भाई यार, एक वात मारे हमज में नहीं रही कि अगर गुलाब जामुन देखी ने मुंडा में पाणी आवे, तो पाणी देखी ने मुंडा में गुलाब जामुन खाना। आलसी है यार। शिवराज सिंह जी, मांडा शादी तो बंद है, बाकी नातरो तो लाई सका के? काले मैं मा गर्लफ्रेंड ती क्यो, जानम जान कहेगी तो जान भी तेरे नाम कर दूंगा। वा बोली, जान वान तो रेवा दो ने, एक बीघो जमीन नाम में कराई दो। ना उसका कॉल, ना उसका मैसेज, ना वो कहीं नजर आ रही है। ना उसका कॉल, ना मैसेज, ना वो कहीं नजर आ रही है। मुर्शद, केवा नाते तो नी चली गई?